باب 28. خوداوند معجزه‌یأن فرعون ورجه. بزین موسی و هارون بوشوییدی فرعون ورجه بوگفتید: امأن تره خوداوندٚ جا پیغام بأوردیم. اون خوأیه تو اونٚ قومَ آزادَ کونی کی بیشید. فرعون وأگردسته بوگفته: اَ خودا کیسه کی من وا اونٚ گبأنَ گوش بدم و بنی اسرائیلَ آزادَ کونم؟ من خوداوندَ نشنأسم و اسرائیلیأنم آزادَ نوکونم. اوشأن وا مره کار بوکونید. چره مردومَ ونألیدی خوشأنٚ کارَ بوکونید؟ شومأنم وأگردید بیشید شیمی کارٚ سر. اَ ماجرا وسی فرعون ویشتر ظلم بوکوده و خو سرکارگرأنَ بوگفته کی اسرائیلیأنٚ جا ویشتر کار فکشید. خودا فرعونَ ایتأ عالمه معجزه نیشأن بده، ولی فرعون سنگدیل بو و اسرائیلیأنَ آزادَ نوکوده. بزین خوداوند مصریأنٚ ره نه‌تأ بلا اوسه کوده. نیلٚ روخانٚ آب خون بوسته. تومامٚ زیمینأن گوزگا جا پورَ بوستی. پشه‌یأن آدمأن و حیوانأنٚ سر و کله جا بوجور شو. تومامٚ مصرَ مگز بیگیفته. تومامٚ مصریأنٚ اسب، اولاغ، شتور، گاب و گوسفندٚ گله‌یأن طاعون بیگیفتیدی. ایتأ کوره جا خاکستر اوسده بدده. و هنٚ وسی مصریأن و اوشأنٚ حیوانأنٚ جانٚ جا چرکی دومبل بوجور بمو. ایتأ تگر آسمانٚ جا بوورسته کی مصرٚ تاریخٚ میأن سابقه نأشتی و تومامٚ انسانأن و اوشأنٚ حیوانأنَ جٚه بین ببرده. مصرٚ زیمین ملخٚ جا پورَ بوسته، اَطویی کی هیکس نتأنستی خو پا جیرَ بیدینه. 3 روزٚ تومام ظلمات مصرَ بیگیفته، جوری کی چوم چومَ نیده‌یی و هیکس نتأنستی جٚه خو جا جوم بوخوره. هر وختی کی بلا فوتورکستی، فرعون قول دأیی بنی اسرائیلَ آزادَ کونه، ولی وختی بلا تومامَ بوستی، دوواره خو دیلَ سختَ کودی و خو گبانٚ سر نیسه‌یی و اسرائیلیأنَ آزادَ نوکودی. بزین موسی فرعونَ بوگفته: هسه خودا دهمی بلایَ اوسه کونه. نیصفٚ شب تومامٚ مصرٚ اولی پسر زأکأن میریدی. ولی بازم فرعون محل نوکوده. بزین خودا فرمان بده کی هر اسرائیلی مردأی وستی خو خانه آدمأنٚ ره ایتأ بره انتخاب بوکونه و اونٚ سرَ وأوینه. بزین ایپچه جٚه او قربانی خونَ اوسنه و خانه چارچوبٚ درٚ دو طرف و اونٚ جورَ وأسینه کی هیچ بلایی اوشأنٚ سر نأیه و هیچ ضرری نیدینید. اسرائیلیأن هو کارَ بوکودید کی خودا فرمان بده بو. نیصفٚ شب تومامٚ مصرٚ اولی پسر زأکأن بمردید و ایجور ایجگره راستَ بوسته کی ده هی وخت ایتفاق دنکفته، چره کی خانه‌یی نوبو کی اونٚ دورون پسر زأکی نمرده بی. ولی اسرائیلی زأکأنٚ سر هیچ بلایی نمو.